Vous êtes confiné. Ou fineuse. Sur Facebook, vous ne savez plus qui croire. Info ou intox ? Un faux ou un vrai ? Alors, in va vous assister. In va vous désincaustiquer. Bien. Gérard, y a-t-il une nouvelle question d'un confiné ? Ou fineuse, Léon. Oui, ou fineuse, ou fineuse. Ah ben, cha quét bien. I a justemint un émile qu'al vient d'quère dins l'boîte à émiles. Ch'est eune émile de Madame Martinache Mauricette, de Gauchin-Verloingt. Bonjour à vous deux. Et surtout à Gérard. Je voudros savoir quoi et qu'est-ce au sujet que j'ai intindu dire qu'in allot avoir des puches pour nous surveiller. Que déjà, je signale que quand min tchien i s'sauve, el sale bête là, ch'est pas parce qu'il est criblé d'puches que cha m'assiste à l'artrouver et qu'il arvient au soir bédelé jusqu'à ses orelles. Merci de m'répondre. Et félicitations à Gérard, dont l'savoir nous déminche incore pus que les puches ed min tchien. Bien, Mauricette, nous sommes in mesure de vous expliquer l'dallache. Les puches in question, ch'est pas les mêmes puches que chelles ed vot' tchien. Non, ch'est des puches électroniques. Mi, Léon, min cat, i a eune puche estronique à s'n orelle asteur, que ch'est obligatoire. Eh ben, ch'est cha que l'gouvernemint i veut faire. Eune puche estronique à m'n orelle ? Pourquoi pas ? Du momint qu'in n'est pas obligé d'el mette à min nez, mi, cha m'va. Mais non, non. Et l'gouvernemint, i veut pas les mette sur nous. I veut les mette dins not' téléphone. L'gouvernemint, i s'dit que si chacun i avot eune puche dins sin téléphone, in pourrot suife les déplachemints d'tout l'monde. Cha faciliterot l'dépistache du virus. Cha faciliterot surtout les scènes ed ménache, hein, cha, Léon. Bah ouais, imagine em' femme, et j'dis que j'm'in vas quère eune baguette, et pis qu'elle sait que j'sus passé boire l'apéritif à vot' maison. Non, mais ch'est pas t'femme qui suivrot l'puche, Gérard. Ch'est pas m'femme ? Ch'est qui alors ? Non. L'gouvernemint, i arot un service spécial pour surveiller les déplachemints. Comme cha, in sarot qui ch'est que t'as rincontré, s'il est malade, et in pourrot t'avertir. Te veux dire qu'i arot des mileux d'puches spécialemint occupés à vir d'ù que j'sus allé m'barloquer ? Ouais, ouais, j'arconnos que ch'est un peu liberticide, mais ch'est pour tin bien, Gérard. Pour min bien ? Que ch'gouvernemint, i sache d'ù que j'sus allé m'barloquer toute l'journée. Pour min bien. Et l'gouvernemint, i a qu'à s'mêler d'cha qui l'argarde, hein. Et j'n'ai déjà assez comme cha à l'maison pour ête surveillé, mi, hein. T'as d'quoi à t'maison ? Quoi que te veux dire par là ? Ouais. Mi, à m'maison, Léon, j'ai un service ed rinseignemint fort efficace. Fort efficace. Pupuce que cha s'appelle. Ouais. Eh, ch'est rigolo, cha. Non, non, ch'est parce que Pupuce, Pupuce, Pupuce estronique. Non, ch'est parce que te parles ed puche estronique. Alors, mi, j'dis Pupuche estronique. Tais-te, Gérard. Tais-te.